Snăn kơ êlâo hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn kkuh mpŭ kơ jih jang phung anak čô dĭng buăl Aê Diê, phung doh jăk hlăm čar dap ngư, leh jih jang phung đăo kơ klei mrâo mrang jăk. Snăn leh anăn sĭt nik čah, drei mâo phung doh jăk, phung đăo sĭt hlăm klei Aê Diê blŭ. Tui si Khua Yang ñu mtă leh. Snăn leh anăn lu klei arăng ngă jhat. Snăn, klei anei kâo čiăng bi dleh kơ klei sĭt nik kơ amâo mâo ôh hlăm klei čŭn anei, hlăm êwa angĭn, hlăm mrâo anei. Snăn, hlei pô bi mdjiê mnuih tal êlâo? Snăn pô bi mdjiê mnuih tal êlâo Y-Kain. Y-Kain jing anak khua Ađam. Kyua anăn yơh, Aê Diê ñu ghă ktang snăk kơ klei dôk hlăm war Êđen anăn, čiăng mâo klei gưt asăp. Snăn yơh, msĕ si klei yang jhat msĕ si ñu dưm leh kơ klei soh anăn, hlăm ai tiê ñu mŭt leh hlăm dua čô anăn. Snăn. Anei yơh, msĕ si Aê Diê puh đuĕ ñu ti êngao kơ war Êđen anăn. Anăn drei ƀuh dua čô ayŏng adei ñu, Y-Kain leh anăn Y-Abel, ñu đĭ prŏng. Leh anăn thâo mă bruă, thâo hluh thâo săng, čiăng kkuh mpŭ Aê Diê, myơr kơ Aê Diê. Snăn ñu dua anăn čiăng msĕ si klei bi msua. Amâo năng klei anei čiăng bi msua ôh, tơdah dua čô anăn jing pô ngă mbĭt jăk mơh. Ƀiădah sa čô leh anăn čiăng mĭn leh Aê Diê hơêč hmưi kơ ñu, ƀiădah Aê Diê hơêč hmưi ôh, hlăm klei ana boh kroh. Ƀiădah Y-Abel anăn, hŏng klei êđăp ênang, hŏng klei jăk siam, hŏng klei êdu êun, leh anăn ñu myơr, leh dôk ñu mâo biăp, ñu anăn, Aê Diê tŭ. Snăn Y-Kain ñu amâo tŭ ôh, ñu myơr boh kroh Aê Diê amâo tŭ ôh. Snăn Aê Diê hơêč hmưi kơ Y-Abel. Anăn Y-Kain ñu ngêñ. Ñu ngêñ duah êlan ñu mdjiê hĕ adei ñu Y-Abel. Snăn yơh msĕ si pô mdjiê mnuih tal êlâo, hlei pô brei anăn, kbiă mơ̆ng hlei? Kbiă mơ̆ng Satan yang jhat. Kbiă mơ̆ng Lucifer. Snăn. Anăn yơh hĭn. Dơ̆ng mơ̆ng Y-Kain, leh anăn ƀăm truh anei anak čô Y-Kain. Hlei pô bi mdjiê mnuih, jing anak čô Y-Kain. Hlei pô ngă soh, bi êmut kơ phung đăo, jing anak čô Y-Kain. Hlei pô čiăng plah sua mă lăn ala, ngă kơ phung đăo, ngă phung anak rit, jing anak čô Y-Kain yơh, amâo djŏ anak čô mơ̆ng Y-Set ôh. Snăn. Anăn yơh Aê Diê ruah čuăn anăn ƀăm truh hruê knhal tuč snăn. Drei ƀuh lu hdră êlan ƀiădah drei amâo mâo weh đuĕ ôh. Mơ̆ng anăn Y-Kain anăn drei amâo djŏ pia amâo mâo kmhal ôh klei soh. Drei jing hơăi mang yơh. Knhal tuč Aê Diê lač bi kmhal pô, pô ama ñu jing yang jhat. Snăn ñu amâo mâo sa mta klei sĭt nik ôh. Ƀăm truh kơ ară anei hĭn jăk čar. Snăn Aê Diê ñu mkra hdră êlan mơh, msĕ si amâo mâo klei dưi ôh. Snăn tal êlâo Aê Diê bi rai hŏng êa lip, ăt dôk mơh. Leh anăn Sôdôm Gômôrơ, tui jih jih mơh, ăt dôk mơh. Snăn. Leh anăn lu anôk, kyua tui si Aê Diê ñu blŭ klă leh, hlăm hdruôm hră Klei Mphŭn Dơ̆ng, kdrêč 4 anăn, ih dlăng anăn ƀuh yơh, ñu kăn mâo anôk sang pĭt hlăm lăn dliăng, snăn. Leh anăn hlăm Yôhan kdrêč 8, êlan 44 ñu blŭ mơh, snăn ama diih yang jhat, pô bi mdjiê tal êlâo. Ñu amâo mâo klei sĭt nik ôh, klei sĭt nik ñu amâo mâo dôk hlăm ñu, sa kdrêč kăn mâo lŏ dôk hlăm anei. Snăn leh anăn 1 Yôhan kdrêč 3, êlan 8 ñu blŭ mơh. Snăn kâo mŭt rit mơh, snăn ama diih yang jhat, čiăng bi mơak ama diih. Ñu phŭn dô, ñu bi mdjiê mnuih. Hlei pô ngă soh jing ama ñu yang jhat. Yang jhat anăn yơh ama ñu. Ya. Anak ñu dơ̆ng leh Y-Kain, leh anăn anak čô čĕ ñu leh anăn, pô ngă soh anăn lu bi mdjiê mnuih ară anei hin. Snăn amâo mâo ƀiă ôh, jing dih. Leh anăn ñu truh ară anei phung ñu, phung amâo mpŭ Aê Diê anăn yơh. Phung klah đuĕ mơ̆ng Aê Diê anăn. Đa kkuh rup krah anei. Đa kkuh dŏ anei dŏ dih anei. Ƀuôn anôk Aê Diê ñu bi mlih hĕ yơh. Phung kkuh rup yang anăn. Leh kkuh rup ala anăn. Msĕ dah ta anak rai anăn phung kkuh yơh, lu kkuh dŏ anăn. Snăn đa ƀiă dih. Mâo Aê Diê ruah anei phung đăo. Ñu mâo brei mtam yơh klei đăo anăn. Ñu dưm tơkơ, leh đăo kơ phung Mi, phung Prăng, snăn. Dah hlăm phung Mi, phung Prăng gơ̆ đăo Aê Diê mơh, snăn. Anăn drei ƀuh, leh anăn klei ñu čiăng bi rai, čiăng kuang mă ti lăn ala anei, amâo mâo ƀiă ôh klei anak čô Y-Kain bi mdjiê mnuih. Ƀiădah phung anak klei mngač, anak klei doh jăk. Ƀiădah kơ msĕ si arăng pia, kăn mâo mơh kơ čiăng mgang, snăn. Ya, dŭm bruă jhat anăn bruă anak čô Y-Kain yơh. Wăt Êđê drei ară anei hin, Êđê Jrai, amâo mâo ka pui mơh, ăt dôk anak čô Y-Kain anei. Tông čing dar čhar ngă yang, kkuh rup yang, leh anăn tŭ yang wĭt mblah hŏng phung Israel pia djuê lar. Anăn snăn, ñu amâo mâo sa kdrêč ôh. Ñu mâo dih, anei hin dôk jing hlŭn nanao nao. Snăn. Anăn yơh drei ƀuh, msĕ si klei jhat, tơdah drei yăl dliê, amâo mâo thâo jih ôh, amâo mâo ƀiă ôh, snăn. Ih ƀuh ênuk phŭn tô, hlăm sa păn gưl phung Ai Cập ñu mblah anôk tar ƀar lăn ala anei, ƀiădah amâo mâo dưi ôh, Aê Diê păn kơ drei ñu dih lei. Leh anăn Aê Diê yua mơh phung doh jăk, leh mâo găn hĕ lăng. Leh truh kơ anôk tal blah tal sa, phát xít ñu pia Đức, Armang, pia Arimang, snăn, dua gưl, đại chiến thứ nhất và đại chiến thứ hai, dua gưl anăn mblah ta hŏng msei hă, jăm gang, mơ̆ng dlông, mơ̆ng gŭ, gŭ êa, snăn ƀiădah Aê Diê brei, Aê Diê amâo brei kơ ñu ôh, snăn bi mni jăk Aê Diê mơh. Leh anăn ñu amâo dưi ôh, snăn ñu kăn phung sempene drei ƀuh leh, ƀai drei dih, ară anei hin ñu jing hĕ leh dưi phung, phung tĭng kơ drei, tĭng kơ phung đăo kơ Aê Diê anăn, snăn čiăng mgang kơ klei đăm truh klei jhat ôh. Snăn, leh anăn ară anei hin ăt mâo lu mơh, ăt mâo ngă klei ktang ară anei, msĕ si phung Trung Quốc anei. Ñu đing phung kơ anei, phung Y-Sa, phung knuă, phung Mi Prăng yơh, ñu lač phung đăo Tin Lành, phung đăo klei mrâo mrang jăk anei. Leh anăn msĕ si ala čar drei, dap kngư drei, ala čar Việt Nam, lu mơh klei ngă jhat. Nik nak dơ̆ng mơ̆ng leh anôk giải phóng năm 75. Klei anăn, klei thŭn 75. Sang Aê Diê mă, tơ sang Aê Diê, sang kkuh mpŭ čăm jih, anăn jing jih dih, tui čăm sang kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn. Kơ yang, ñu mơh ăt tin mơh kơ yang. Ñu thâo mơh čiăng pia ông trời, snăn cầu trời, khấn trời, ñu lač snăn. Dah ñu kăn uañ mơh yơh. Anăn jing bruă yang jhat, klei pô ngă klei jhat, anak čô Y-Kain yơh. Bruă yang jhat ñu, anak čô Y-Kain ñu, phung khua ñu anăn, msĕ si phung Lucifer. Anăn truh klei bi ngă čar anei čar dih, ngă phung đăo anei yơh. Bi mdjiê phung đăo anei yơh, čăm bi mdjiê gơ̆, knŏng klei bi blŭ. Wah lač kơ ai klei bi blŭ, yơh kơ mâo phao ktuang leh. Truh ară anei msĕ mơh. Ala čar dap kngư anei, ih mă ai phung đăo drei. Thŭn leh anăn bi rao, thŭn 91 anăn, dơ̆ng anăn băm ară anei hin, amâo mdei ôh, anak čô čiăng drei djiê. Kyua klei drei đăo klei mrâo mrang jăk anăn. Ƀiădah ñu amâo mnah hŏng phao ktuang, ñu čăm, ñu biêng, tŭ drei ruă, ñu bi mdjiê hŏng đai drao pao. Anăn jing pô jhat, pô ƀai, anak čô Y-Kain anăn. Anak čô Y-Kain anăn ngă kơ drei. Anăn ñu yang jhat, anăn bi mdưm leh, anăn klei kơ mĭn hlăm boh kŏ dlô diñu. Ñu tơdah anăn phung đăo, anăn tơdah ñu wah lač, ñu lač, ñu bi huĭ kơ Aê Diê amâo mâo hơêč hmưi kơ ñu, ñu bi hơêč hmưi yơh kơ phung đăo drei, ƀiădah Aê Diê amâo mâo dôk tĭng kơ phung jhat phung ƀai, Aê Diê dôk kơ phung jăk, phung kkuh mpŭ ñu. Snăn ñu čiăng bi mdjiê phung đăo klei mrâo mrang jăk anăn. Msĕ Y-Kain, ñu mdjiê Abel anăn, čiăng mâo klei kkuh mpŭ, ñu čiăng Aê Diê hơêč hmưi kơ ñu. Ƀiădah Aê Diê amâo hơêč hmưi kơ ñu. Snăn. Anăn hlei Aê Diê lač hơêč hmưi, tơ Y-Ađam lŏ mâo anak, Y-Sêt mdơ̆ng. Tơ mơ̆ng anăn yơh, mjeh anăn yơh, lač Aê Diê ñu dôk mbĭt. Ƀiădah Y-Kain, ñu tuč mơh hă? Anak čô ñu amâo tuč ôh, ƀiădah tơ jih lăn ala. Anăn Aê Diê ñu blŭ leh snăn: Hlei pô mdjiê Y-Kain anei, Aê Diê kâo srăng rŭ ênua ñu 70 tal kjuh. Anăn yơh, msĕ si anak čô Y-Kain ñu dôk ti nao ară anei? Đa phung đạo Hồi giáo anei, đạo Phật giáo anei, đạo lu yơh. Tơ ñu hai anăn. Leh anăn plah sua mă lăn ala arăng. Ñu msĕ ama ñu, kăn tuh tia đao, kju, čiăng bi blah, čiăng bi ngă yơh, anôk Y-Kain anăn. Snăn ñu anak čô ñu ăt msĕ mơh. Tuh tia boh phao ktuang hĕ yơh. Ƀơ̆ng dih pia ktuang. Snăn. Ƀiădah Aê Diê ñu brei mơh kơ drei čiăng mâo klei mgang. Snăn čiăng mgang, čiăng đăm brei ñu lar lu kơ ñu. Snăn. Ƀiădah ñu lar lu anăn, jih jang phung anak čô Aê Diê lač jing hlŭn kơ ñu. Ƀiădah Aê Diê amâo mâo brei kơ ñu, ƀiădah drei čiăng mâo klei Aê Diê, klei hdĭp, čiăng mâo klei mtăp mđơr, čiăng klei hdĭp, čiăng klei jăk siam. Snăn Aê Diê ñu ăt dôk guôn kơ hruê ñu mkă. Aê Diê ñu kčah mtam truh kơ hruê phat kđi, ñu ayŭ ki. Tui si Khua Yang Yêsu Krist ñu lač, jih jang mnuih djiê hlăm Yang Krist, ñu ƀiă lŏ hdĭp. Ñu srăng hơô asei mlei amâo thâo rai. Asei mlei rai, leh anăn lui hĕ, leh ñu hơô asei mlei amâo thâo rai, asei mlei tơl lu, tui ñu blŭ hlăm êlâo, 1 Kôrantô 15 anăn, snăn. Anăn yơh, drei srăng mâo klei gĭr, klei đăo, klei pioh mmông wah lač, Yang Aê Diê dôk mbĭt drei, Yang Aê Diê mâo pap drei, Aê Diê mgang drei. Snăn, si Khua Yang lač, kơ pia ih, Aê Diê bi kdơ̆ng ih yang jhat đuĕ ih. Mta yang jhat anei amâo dưi kbiă čan ôh, ƀiădah hŏng klei ư̆, hŏng klei kăm, klei wah lač, hŏng klei bi sa ai. Hlăm 2 Klei Yăl Dliê kdrêč 7, êlan 14 mơh, tơdah ƀuôn sang duah ƀô̆ mta kâo, leh anăn kmhal kơ soh, leh anăn wah lač, ñu srăng bi hlao mơh ala čar drei, leh ñu bi hlao mơh, ñu srăng pŭ đuĕ jih phung jhat phung ƀai anăn yơh. Lu phung jhat, lu phung ƀai yơh, leh drei amâo mâo wĭt kơ klei doh jăk Aê Diê, lu phung ƀai phung jhat. Ară anei hĭn anăn phung anak čư̆ čhiăng Đêga đru tĭng kơ phung anak čô Y-Kain amâo mâo ƀiă ôh anei, phung Jrai, phung Êđê, phung lu yơh. Anăn snăn lač klei ñu hrŏ leh, hriêt leh ñu amâo thâo. Snăn, ơ ayŏng adei, kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn ih kăp drông mă, hlăm dôk klei boh blŭ, anôk êwa angĭn, thŭn mrâo, bhang mrâo anei, lăn mrâo, adiê mrâo anei. Leh anăn ih srăng dlăng, anôk ñu pia, anôk iêu wê anăn tơgŭ anei ƀơ̆ng tăn tơƀuh yơh, leh anăn dlăng ñu. Leh anăn drei ăt hriăm, drei hriăm jai, leh anăn dlăng jai, snăn kâo ăt mâo klei, mâo ăt dưm rup ñu, ƀiădah klei jhat anăn amâo mâo ƀiă ôh, amâo mâo ƀiă ôh, kơ bŏ dlai leh, tui si Aê Diê blŭ anăn. Tơl amâo mâo klei guh kơang Aê Diê ôh, klei mnuih drei ngă soh. Kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk kơ ih tŭ hmư̆. Amen.